Ҳазҭоу 2019-тәи ашықәс акырӡа ибеиоуп акультуратә хҭысқәа рыла. Ашықәс алагамҭа инаркны Аԥсны акультура аминистрра ахы рыланархәит имаҷымкәа ҳтәыла анҭыҵ имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи аконференциақәеи ацәыргақәҵақәеи. Аԥсны еиҿкаан акымкәа-ҩбамкәа аҳәаанырцәынтәи артистцәа злахәыз аконцертқәа. Аԥсуеи аурыси аҳәынҭқарратә драматеатрқәеи аҿартә театри ракәзар, ррепертуар дырҭбааит ақәыргыламҭа ҿыцқәа рыла. Иара убас апроект «Аԥсны Урыстәыла ркультуратә сезонқәа 2019» аусура ахацыркын нанҳәа 26 рзы Аԥсны аҳәынҭқарратә филармониаҿы Людмила Зыкина лыхьӡ зху Урыстәылатәи академиатә жәлар рансамбль ақәгыларала. «Аԥсны Урыстәыла ркультуратә сезонқәа 2019» апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳаԥхьаҟагьы имаҷымкәа аусмҩаԥгатәқәа еиҿкаахоит. Мышқәак рашьҭахь аурыс театр аҿы имҩаԥысуеит Москватәи атеатр, еицырдыруа атеатр, Чехов ихьӡ зху аауеит, иаҳдырбоит дара рыспектакль, еицырдыруа актиорцәа злахәу. Иара убас акультуратә сезонқәа ирҭагӡаны ҳәынҭқарратә капелла сынтәа ааԥхьара роуит, даара зпрестиж ҳараку афестиваль, амузыкатә фестиваль, Чаиковски ихьӡ зху азал аҿы имҩаԥысуа ақәгылара. Иара убри ашьҭахь ицаны Тулатәи академиаҿы иқәгылоит, сентиабр мзазы уахь иҳашьҭоит. Жьҭаарамзазы ҳтәылаҟны имҩаԥысраны иҟоуп аӡәырҩы бзиа еицырбо амузыкатә фестиваль «Хьыбла Герзмаа иаалыԥхьоит». Сынтәа афестиваль еиҿкаахоит Бедиатәи ауахәамеи Пицундатәи аконцерт зали, иара убас Аҟәатәи астадион «Динамо» рҟны. Уи анаҩсгьы жьҭаарамзазы иазԥхьагәаҭоуп Фазиль Искандер ихьӡ зху жәларбжьаратәи акультуратә фестиваль. Сынтәа иазгәаҭоуп абри иара иԥсҭазаара, иара иҟазаратә мҩа аазырԥшуа аретроспектива. Ацәыргақәҵа ду аиҿкаара Москва уажәы иазыҟарҵоит афестиваль акураторцәа ари ацәыргақәҵа. Иара убас афильм, нас егьырҭ аиԥыларақәагьы мҩаԥысуеит. Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистрра аплан аҿы иарбоуп еиуеиԥшым ацәыргақәҵақәеи аконференциақәеи реиҿкаара. Урҭ рыбжьара иҟоуп Аԥсны асахьаҭыхҩцәа реидгыла 80 шықәса ахыҵра иазку ацәыргақәҵа. Уи мҩаԥгахоит Москва жьҭаарамза анҵәамҭазы. Иара убас сынтәа имҩаԥысран иҟоуп «Кавказ адунеи» захьӡу жәларбжьаратәи афестиваль. Уахь ааԥхьара амоуп аҳәынҭқарратә акәашаратә ансамбль «Шьараҭын». Уажәазы Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистрра аҽазыҟаҵара иаҿуп цәыббра 30, Аиааира амш аҽны имҩаԥысран иҟоу аныҳәатә концерт. Ари аконцерт рхы аладырхәуеит амилаҭтә инструмент роркестр, аестрадатә ашәаҳәаҩцәа дареи еиҿыркаауеит апрограмма. Сгәы иаанагоит ари апрограмма аинтерес зҵоу аформат ала иҟаҵоуп. Ганкахьала иара аоркестр хышықәса раԥхьа изеиҿкааз иара абри амилаҭтә культура, амузыкатә ҭынха ахьчара азоуп. Ганкахьала араҟа аконцерт рхы аладырхәуеит аестрадатә шәаҳәаҩцәа, иахьатәи амш иақәшәо нас зҟазара зырҿиара иаҿу. Убри аҟнытә абас еиԥш иҟоу аҟазара, аигәныҩра, сгәы иаанагоит ари аконцерт аҿы даара аинтерес аҵаны иҟалап ҳәа. Иара убас мызқәак рышьҭахь Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистрра жәларбжьаратәи аекспертцәа адыԥхьаланы имҩаԥнагараны иҟоуп ҳтәыла аҭоурыхтә баҟақәа рыхьчареи реиқәырхареи ирызку аконференциа ду. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.